बस। योज घर है? योज मकान है, आई जाओ। आयरो। आओ। क्या तुम्हें पता है, ए गुलशन, मेरे दिल भर आने वाले हैं। कमाड़ खोलो नी करा भाई साहब, ओ भाई साहब। भाई साहब। ओ भाई साहब। ए, कौन है? कौन है कि मैं, हाँ, कमाड़ खोला नी था। ए वी तो है कोनी घरे। कोई कोनी का बाहर बाणे निकरिया न, बर्तन कमाड़ लगी तो बादन कई कोई कोनी अतिक डे में। ए वी तो दूसरा है, दूसरा। दूसरा कौन? ए वी तो मारे देवर है, देवर। देवर है यूं? हाँ। ए बाणे मेलो वणाने। ए वी देवर तो बाणे नी आवे, ए वी तो पड़दा में रे। अच्छा। देवर पर्दा? तो क्या गया अभी? ए वी तो बुआ जी रे पत्ते वटी रे जो वहां गया। हाँ जी, मोसर भी है और हेवरा वरात ले जाड़ो। हैं? एक पत्ता में तेरा मोसर क मांडो कई ठिकाने पे जो। अरे कोनी, कोनी, आसी नाना रे बाल वड़ा है। अच्छा। हाँ। तो मैं जीमी ला कई। ना। कमाड़ खोले, भाटो फेंकू बारी में थी। ए, ये खोल दो, खोल दो, कमाड़ खोल दो, फेंको मत, भाटो मत फेंको, खोल दो। चल। आओ, आओ, पधारो, पधारो, पधारो। पधारो। हाँ यार, कई समस्या आई री भाई? हाँ, जब बजा खवाइया, गैस घंटी मारा, कई मालूम, कई वई रो पेट में। ड्यूटी हर की। अरे नहीं, ड्यूटी मने अस्यो अंदाज। ए, ये की ड्यूटी मंत्रा ना आएगा अभी? किस्त भरवा में कई समस्या आई री भाई? किस्त भरवा में कई समस्या नी री मने। कई दिक्कत नी, किस्त तो आज भर दूं, बोलो क्या साइन करना, कई करना, सब मने मालूम है। लास्ट टाइम खाली पया री समस्या आई री बस। पया कोनी बस। पया कोनी? हाँ, पया वेगा तो अब्बा देखो था, क्या क्या साइन करना, कई ट्रांसफर करना, सब आवे मने, कदा खाता नंबर थी, कई कटा पया, सब आवे। जो फकीर आदमी अगर पया नी भरे रहा तो किस्त लोन लीदो कई लेवा? फकीर जणी थी तो लोन लेणो पड़ियो। तो थाने चार पांच किस्ता ड्यू चाल री नी, कसी भी टाइम पे नी भरी था। अरे एक किस्त रो जुगाड़ करो तो दूसरी आई जा, दूसरी रो जुगाड़ करो तो तीसरी आई री, तीसरी रो जुगाड़ करो तो चौथी आई जा, हैं? किस्त तो बुआजी पति वई नी साई रे तो हर महीने आई री मार बेटी। तो महीने महीने भरोगा, टाइम थी भरोगा तो दूसरी फेर टाइम थी भरनी पड़ेगा। अस्यो नी वे के 2-4, 2-4 महीना में एक एक किस्त आधा आराम से जुगाड़ करी सका। नाम थाने दादा रो? लादू बा। लादू बा रास्ता लिटो किया। 4-5 महीना किस्ता वई जागा, हैं? महीने महीने किस्ता आई री बा, भरे नी भेरी कर रहा था, पता 4-5 महीना की भेरी। महीने महीने की किस्ता भरा कई? कैसी बात करते, महीने महीने कैसे किस्ता भरा? गरीब आदमी हूँ, क्या लाईन दूं अतरो पयो? तो लीदो कई लेवा लोन? लाईन दो, पे छह सात किस्ता भेरी कर दी। अबार एक काम करो, दो किस्ता जमा करई दो थे। दो किस्ता जाणे भर दूं, पर मूं कई करूं? क्या क्या करूं मतलब? मैं दारू नी पीणू पड़े। हैं? अरे, वो कई है कि हांज पड़े, इसे बेन बेटा भेरी वे जो। वी दारू पिए। हैं? दारू पिए? बेन बेटा दारू पिए कदी? यो कई बोल रिया हो था साहब, कई बोल रिया हो, तमीज से बोला री। बेन बेटा रे बारे में इतने कई, जो माणे घर में कोई नाम भी नी ले दारू वारू रो कोई भी। वो तो कई, एक बेन बेटा आवे तो वणाने कोरी मोरी तो मेली नी सका। जो वणा रे घाघरी लुगड़ो करनो पड़े, कई बेन बेटा ने खाली हाथ थोड़ी मेली सका। जो वणी वास्ते पया चावे जेब में अंती। अच्छा, रोज आवे? रोज आई जा, रोज हांज पड़े का आई जा 500 दी का, आई जा रोज। का? का कई लोन लई न मकान बांधी दो क्या? तो वणाने अस्यो लागी रो कि दादा पया छोड़ी गया था, जो नी मार बेटे एकले एकले मकान बांधी दो। जब ये रोज हांजे पांती लेवा आई जा सब। थारी बार अतरी खतरनाक है। अतरी खतरनाक है ना, फिर एक बेन बेटी कोनी, चार चार बेना है। अतरी खतरनाक है कि अगर 4-5 दन में वणा न्याटो नी हजारियो के तो टाइला ना, उबा लेंटर में थी हरिया काड़ जावे, ऐसी खतरनाक है कई। अरे भाई, यो तो आखो परिवार डरे तो को वेगा। डरे कोनी। तो वो तो थाने घर की समस्या है यार, अबे तो। हाँ। वो तो माने किस्त रो कई है पछे? थाने किस्त रो एक काम करजो, मारी बात मानो, काले आजो, थाने किस्त काले फाइनल दई दूंगा। काले कई है? काले वो आपणे मासी रो मांडो, ऐसे घर भरवा ला था। हैं? मतलब का काले फाइनल किस्त दई दूंगा मूं। वहां थी जई रो मांडे तो पया उधार लाईन थाने किस्त जमा करई दूंगा। थाने काले काले कहते थे का मतलब 4-5 महीना और 6 महीना तक इद्दा है थाने। ए, नी, नी, एक काम करो, काले 12 बजे फिक्स आओ थे। फिक्स मारी जुबान है, पैसा दे दूंगा थाने। पक्की बात है? पक्की बात। चलो ठीक है, काले 12 थी 12:30 बजे आई जाऊंगा मैं दन्ने। दन्ने थोड़ी आणो कई। तो हाँ? राते आओ 12 बजे। राते 12 बजे? हाँ, राते 12 बजे आओ। राते के बाद चालो परसों तो नी जाऊंगा दन्ने, कई दिक्कत कोनी। परसों दन्ने नी आणो, परसों भी फिर राते आजो 12 बजे। पर राते क्या बुलानो? राते के दारू पीन का अच्छी देवा। या, किस्त? माणे घरो नियम है। मैं राते लक्ष्मी, राते, दन्ने लक्ष्मी नी दे माने। पैसा नी दे। अच्छा। हाँ। तो काले दायरा देख तो मैं। ठीक है, काले आओ, फाइनल राते, है नी? पक्की बात है नी? पक्की बात, पक्की बात। चलो, ठीक है, ठीक है भाई। चाय वाय पियो? हाँ, चाय वाय तो नी भाई। मिनकी दूध ढोरी दो। ठीक है? चलो। ठीक है साहब? हाँ, ठीक है। ठीक है। थारी तो का यो कई वई ग्यो? तड़को लाई रा। एक कई रो धोरो कपड़ो ओढ़ी मेल्यो, यहाँ शांत वई गया है, हैं? तो अणारी चार किस्ता बाकी थी, कई करा? पूछी लो, दई रा है, का दई रा कई? आहा। आहा, ऐसे केगा की? हैं? नी दई रो, यूं केगा की कई? मरी गया, ये थाने मालम नी पड़ी री कई? का 1 घंटा पहला फोन लगायो तो, तो मैं क्यो किस्त लेवा आई रा था, ना क्यो आई जा। ये वणी थीज मरी गया, थाने वा किस्त लेवा आई रा था कि वा डर वई गया ना, टेंशन वई गई। हाल तो थाने पे केस करूंगा मूं, थाने वजह से मरी गयो आदमी वाने। अगर कोई, कोई मारी वजह थी थोड़ी वया कई। ये तो कोई बीमारी वजह थी वई जावेगा। थे एक काम करजो, अणा रो मृत्यु प्रमाण पत्र जमा कराईजो कंपनी में, जो कंपनी लोन माफ कर देगा थाने। है नी? वो तो चाई रा, मैं भी। अरे, लोन तो माफ वई जागा ना, कंपनी थोड़ा बहुत ऊपर पया दी देगा। यो कई भायो, ई नाक में से रुई कैसे निकरी गी बाणे या? ओ हा, हवा कसी चाल री, देखो नी, यो तूफान आई रो। तूफान क्या आई रो? यार, रुई तो पाछी में तो भरी गिन। यार, दब्बर में लगाई नी। हवा कसी चाल री, लगानी पड़े यार। ई शांत तो वई ग्या के बरोबर, ढबो मने देखवा दो था। अब हल्ले था कई? कोनी, वो तो मूं तक्यो दई रो तो थोड़ो खाली। हाँ, शांत तो लगभग वई गया है। आपणे जो मतलब मरी जा नी आदमी, वणा रे शरीर में जान नी रे, वणा रो मतलब हाथ भी आपां ऊंचो करां तो ऊंचो रई जा, पग भी ऊंचो करां तो ऊंचो रई जा। एक बार देखी लां आपां ऊंचो करीन भाई, कंपनी में कंफर्म वई जागा एक बार। हाँ यार, हाथ तो ऊंचो वई गयो कंप्लीट, मतलब शरीर में जान तो नी रही अबे। पग भी देखी लां ऊंचो करीन, अबार मालूम पड़ी जागा। अरे वाह यार, भाई साहब यार, मानी गयो यार, वास्तव में मरी गया यार, शांत वई गया यार ये तो। देखो, वई गया शांत, कई रो तो मूं, थाने झूठ बोल रो मूं कई, हैं? शांत है, घणा जोर से शांति भी आई। ठीक है, नीचे कर लो। व्हाट? हे मैन, व्हाट? नाटक करे बा आपणे मरवा रो, यहाँ किस्ता भरई नी री। उठे नी भड़ाके? मतलब आदमी हलंग ना को यो। किस्ता नी भरई री के तो आदमी मरवा में जा पाइयो ना। अरे, हुई गयो कफन ओढ़ी। ये कई है? अबार पुलिस वाला लईन आई रो यहाँ, किस्ता भरनी पड़ेगा कणी हालत में। ये मतलब पुलिस वाला लाई रो, मूं पा दे रो, कितना पैसा है आपका किस्त रा? 2000 रुपया। 2000 रुपया कई? ये पेला दे देणा था नी, तो नाटक क्यों करना पड़ता जण में? यो, ये 2000 रुपया, ये लो। हाँ। अगली किस्त थारी टाइम पे थारी, अब नाटक ही नी चालेगा ये यहाँ कदी। ये नी वई रा वैसे भी, नी वई रा, अब दूसरो होचनो पड़ेगा। हैं? मतलब कां है, अब नाटक नी करांगा अबे। हाँ। अबे नाटक नी, अबे बिल्कुल सही साट काम है वैसे। चलो। यार, यो सक्सेस नी वई रो यार, यो मरवा वालो रो काम यार। इनके गोनी रखांगा। इनके मोशर वोशर के भाई भी मारना पड़ेगा, चलो। हैं? ठीक तो लग दिन, चल अबे। तो भरो किस्त अबे, कई है, कई दिक्कत है? किस्त नी भर रा, भर के थाने भईजी मिली गया, पाया कहीं कहीं? भईजी मिली गया मतलब कई है, यो कई है, भईजी मिली गया है? कई भी कोगा, थाने किस्ता नी भरी, थाने तो भईजी मिली गया, करा देवा लाग गया थे मने, हैं? नी, नी, मूं कई रो का कंपनी वाला भईजी मिली गया के? न्यूं कई रो मूं तो। अरे न्यूं कई रा तो किस्त भरो नी अबे, समस्या कई आई री थाने? किस्त अब नी भरई री, अब किस्त, अब समस्या है थोड़ी, नी भरई री। नी तो एरे मेरे वाला ती उधार लाईन भरो किस्त। एरे मेरे वाला उधार देता तो लोन कां लेतो मूं, वणा ती पेला उधार लई लेतो के, हैं? तो अबे समस्या कई आई री थाने, न्यूं को मने थे? समस्या यूं आई री के किस्त नी भरई री है बा। तो लोन कई वास्ते लीदो तो? थाने मालूम पड़ री थाने किस्त नी भरागा तो लोन कां लीदो? लोन कां लीदो? कई मानता नी उतारां यूं? हैं? मारे चौथो वारो नानो वियो तो वंडी खुशी मानता नी उतारूं मूं? चौथो नानो? हाँ, चौथो नानो आपणे। तीन नानिया थी मतलब पेला? तीन भी नाना था, ने चौथो भी नानो वियो। तो बा वंडी मानता उतारनी पड़े, खुशी तो मनानी पड़े नी। जब कि थाणे चार ही नाना था, तो थाने मानता कणी बात री लीदी पछे? मानता, शौक है मानता लेवा रो मने। मारे चार नाना वे नी, चार ही नाना री मानता उतारी। माणे घर में नियम है, हर साल मानता उतारां में। अब मारे चार नाना री मानता वईगी, तो अबे पोर मानता केरी उतारां, तो दादा ने पकड़ी ने मैंने दादा री मानता उतारी दी। हाँ? माथा बाल उड़ा वंडी केता, तो पकड़ी ने जी रात फेरी ने जा वई मानता, ने 1 लाख रुपया कर दो, मजा एन्जॉय कर लीदो। ये तो एसो कई भजीरो लुटई रो कि यहाँ की लोन लई लईन मानता उतारनी पड़ री है? भजीरो नी लुटई रो, घणा रे शौक लादे। दारू पीवा रो शौक लादे, घणा रे आपणे यो सट्टा पट्टी रो शौक लादे, आपणे मानता रो शौक है। अब बा पोर फेर कोई वंच्यो कोनी, तो बा री उतार दांगा मानता। चार दाण री मानता तो मूं खुद री उतार दी मैं। अब तो शौक किस्ता भरवा रो भी राखो नी, थोड़ो शौक है। किस्ता भरवा रो भी शौक वे कई? किस्ता भरवा री तो मजबूरी वे। नी तो थोड़ी घणी तो किस्ता भरो, एक आधी किस्त तो भरो। थाणे टोटली 12 किस्ता है, जण में ती 10 तो ड्यू चाल री थाणे, ने दो किस्ता ऑलरेडी कंपनी काटी ने दीदी थी, तो थाने भरियो कई जगह? साहेब, एनो मतलब मैं एक ही किस्त नी भरी हाल तक। वाह, कंपनी वाला ने सोदो वणई दा। सोदो वणई दा, खुश होई आदमी, खुद वणी दा कंपनी वाला। नी, नी, मतलब का ड्यू चाल री किस्ता, मतलब 1 रुपयो नी डाले है। अब भरांगा, धीरे अपनी भर दां। देख भाई, किस्त तो लईन जाऊंगा आज मूं। अच्छा? हाँ। किस्त चावेगा, आज कई भी कर लो थे, किस्त तो भरनी पड़ेगा थाने। वो पहले उब्बो में साबण किस्ता भरनी पड़ेगा। भरनी कई पड़ेगा, लईन जाऊंगा किस्त तो, आज कणी भी हालत में किस्त देनी पड़ेगा। वो तो मानता पे मानता उतारतो जई रो। कंपनी वाला री मानता उतरीगी, माणी मानता उतरीगी, अबे कणी भी हालत में किस्त दई री है माने। इतना तो करंट लागी गयो, तार खुला है कई? ए! कई वियो? ओए। कई वियो? कई कई रियो? कई कई रो तू? किस्त भरनी पड़ेगा न्यूं। किस्त? कशी किस्त? किस्त कशी? किस्त विस्त कई कोनी है। वो लोन लीदो तो वा किस्त भरनी पड़ेगा। कई लोन वोन नी है यार। ए। भूत लागी गयो मने, भूत। मारे अंदर कदी कदी भूत आवे है। कशो, कुण है? कुण हो यार, नी, घर रे पाछे वारो हूँ मूं। घर रे पाछे? आत्मा, ये आत्मा मारे अंदर। कई कई रो, किस्त मांगेगा? किस्त मांगेगा मारा ती तू? नी, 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 किस्त तो नी लाई, मैं तो, मैंने कियो मर्जी वे तो भर सको भले। मर्जी वे तो कई भर सको? नी तो थे अणी में कां आई रिया, वच में कां आई रिया? मर्जी, आयो कां के छोरा ने परेशान करे, ये नातो कई मारा। कां के तू छोरा ने परेशान करी रो, अणी ती मने वच में आणो पड़ियो बा अंडे शरीर में। तो कां, यो तो हर दाण आऊंगा तो थे हर दाण भूत रोगा यार? आऊंगा मूं। तो लोन लेती टाइम नी आवाणो थाने? हुती राय नी देवाणी अणा ने के भाई किस्ता नी भरागा तो लोन कां लई रो? हाँ, हाँ, लोन तो थाणे ऑफिस में आई लीदो नी। वहाँ तक थोड़ी आवा मने कई, हैं? वहाँ के साधन थोड़ी है मार पे कई, हैं? अच्छा, तो कबड्डी, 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 कबड्डी। ए, कबड्डी कबड्डी थोड़ी खेल रा कई, तो यो तो भूत प्रेत दैत कशो आई रो पाछे वारो। नी तो किस्त रा कशो पैसा भरेगा अबे? कोई किस्ता इस्ता नी भरेगा। माफ करो सब किस्ता अंडी। अगर अने किस्ता भरवा वाते परेशान कीदो, थाने काचा काटी खाई दूंगा। काचा काटी खाई दूंगा। कई वियो, कई वियो? सर आई गया मने। कशा सर? बीएम सर, बीएम। किस्त नी भरेगा? नी, रुको, ये जो कुण, कुण? बीएम सर हूँ मूं कंपनी रो। मूं भूत हूँ नी। आ तो मूं बड़ो हूँ। ओ बाप रे। किस्त भरनी पड़ेगा, किस्त नी भरेगा? अरे, देखो, भर जा, देखांगा, कई कई करांगा। अलग मालक हुआ। नी, नी, भर दूंगा किस्त। किस्त भर, किस्त, अब भर, भर किस्त। अब भरनी पड़ेगा? अब भर, भर किस्त। मूं 2 मिनट में। किस्त, किस्त भर, भर। कतरा, कतरा वाली? 2000 रुपया, 2500 रुपया पेट्रोल रा भी दे, चा पानी दे। भर। थोड़ी में भरा क्यों? हाँ, थोड़ी बात है। जमा करो किस्त। अगली किस्त टेम ती भरई जाणी चावे। हो, हो, टेम ती भरई जागा। कुण, कुण थो यो? बीएम सर, ये लोग ज्यादातर ये इधर जो आवे नी भूत प्रेत वाते, हाँ, हाँ, खास यो स्पेशल फंक्शन राखी मेल्यो। ओ थारी भाई जी। हाँ। अच्छा, भूत ने भूत काटे। भूत तो भूत भैया। हो, हो। ठीक है। अभी नी? तो अभी तो ना आवेगा। अबे नी आवेगा, वो तो किस्त नी देगा, ने वन टाइम भूत ती भूत आई जागा, तो पसे वणाने बुला। अबे नी, अभी ना। चलो, चलो। ठीक है। हाँ। सारा आदमी चारो लगाइन क्यां गयो यार? फोन लगाओ देखां। फोन तो वन्ने हमार लगई रिया अभी। देख लो तो क्लियर। हेलो। हेलो। अरे कई, किस्त नकाओ नी। अरे भाई, किस्त वाला फोन तो कई गई। एरी भाई रे, फोन नी काटेगा, किस्त नकाओ। हाँ, हाँ, बोलो, कई काम है? किस्त नकाओ नी। का, किस्त आई कोनी? मैं तो कदी री नाकी दी किस्त, थाणे खाता में। कदी नाकी? अरे, हवेरे लाकी दी किस्त। स्क्रीनशॉट मेलो देखां मने। स्क्रीनशॉट कई तर मेलां, स्क्रीनशॉट कई तर मेलां? वणपे स्क्रीन पे तीन आंगरिया फेरो थे तो स्क्रीनशॉट लेवई जागा। ए, जणपे चार आंगरिया फेर रिया तो भी नी लेवई स्क्रीनशॉट, बटन वालो फोन है जो। बटन वालो फोन है थाणे? हाँ। अरे तो बटन वाला फोन ती थोड़ी नका के पया। अच्छा, बटन वाला फोन ती पैसा नी नका? तो साला बटन वाला फोन में पया आया कई तर, पेली वात तो यूं बताओ थे। तो मु कऊं कई लपड़ो बैठो। मैं कई कीदो, कणी बटन वाला फोन ती थाणे खाता में पया लकई दीदा। अरे ती पया अबार तक आया कोनी। अब तो थे किस्त नकाई राखनी, नगर तो सूतिया मती बनाओ माने। वा, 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 मु ए कणी रे स्क्रीन टच मोबाइल ती थाणे खाता में पया लकाऊं बा, 2-5 मिनट रुको। थे नकाओ, थाणे घरे आई ने ऊबा थका मैं तो, यां ई कोनी, क्यां हो? अच्छा, थे घरे ऊबा थका कई? अच्छा, ए मु बाहर आई गयो थोड़ो, बाहर गाम हूँ मु। मु बाहर गाम आई गयो। हाँ, तो फेर नकाओ ने, 5 मिनट करता करता अवेर ध्यान कर दिया यार थाए। वा, वा, लकई रियो, लकई रियो, मु है नी, लकई रियो, लकई रियो, ठीक। नकाओ। अरे, फोन कां नी लागी रियो यार उणी आदमी पे। गंडिया पई गया यार एरी मा रे, हैं? थारो फोन दे ला, थारे फोन ती लगाणो पड़ेगा। नंबर मुंडे याद आई गया ने आदमी पे फोन लगई लगई ने। हेलो। अरे कई वियो, किस्त नकाओ नी। हाँ, फेर फोन लगई दो। अबार तो एक नंबर ती थाने ब्लॉक किदा मैं। हैं? अरे, मतलब ब्लॉक नी किदा, मतलब वो के मारो फोन स्विच ऑफ वेई गयो के, अणी ती थां फोन लगई रिया होगा, लागी नी रियो वेगा यूं। ये फोन तो मु दूसरा फोन ती तो मु लगई रियो, थाणो तो सिम नंबर वा इज है नी। अब मतलब वो वालो फोन स्विच ऑफ वेई गयो तो वणती सिम काडी ने अणी फोन में लगई ली मैं। बोलो, कई काम तो? ए तो किस्त रो कई वियो फेर? किस्त हाल आई कोनी थाणे किस्त? अबार दिन लगे यार, 1 घंटो, 1.5 घंटो वेई गयो यार, माने यां घरे बैठा बैठा। ए मने अबे लागी रियो है कि कई कई दिक्कत होई री थाणे बैंक खाता में। थाणे बैंक वाला कई की गपलो कई रिया कई। तो के पहली दाण किस्त नकरे, मुर्या को कई, बैंक वाला पया खावे कई? मारे खाता ती पैसा कट रा, ने थाणे खाता में जुड़ रा, ने पसे थाणे अकाउंट में पया आई रा। तो मने लागे कि मार बेटा बैंक वाला वसे पया राकी रिया। तो के पागल आदमी को, बैंक वाला क्यां खावेगा पैसा वस में? देखो भाई साहब, मोटी रकम देखी ने हर केरे मन बेली जाए। 2510 रुपया तो कुल ई है ना? नी, वो तो है, पर केरे मन में कौन भराणो, आपां ने कई मालूम पड़ी। अरे बैंक जाके रहा था ना, मने स्क्रीनशॉट मेलो देखां, कई पे नकाया, अच्छा, कई पे नकई दीदा थां। चलो, चलो, भाई, एक काम करो, मु लकई रियो अबार, तलाश करी ने लकई रियो साब। नकाओ, अबे ब्लॉक करो मती मारो नंबर जी। नहीं, नहीं, अबे ब्लॉक नहीं करूंगा, 5 मिनट में फोन स्विच ऑफ करूंगा डायरेक्ट। हैं? मतलब का, मु लकई रियो हूँ, मु तो पया पड़्या मार पे तो, मु तो नकावा ते कातो हबलो होई रियो के। मार तो उधार रई जा के तो मने राते नींद नी आवे भाई, सबर नी वे मने तो। मार तो पया पड़्या, मु तो लकावा ते काती कोशिश करूं, पण लकई ना मु कई करूं। तो झट नकाओ जदी, झट नकाओ। वा, वा, 1-2 मिनट, लकई रियो, ए आई जा। ए ई पासवर्ड नाके ने, ए पया ए। 5 मिनट कई दो, फेर 5 मिनट। ओए, किस्त नी देवा वारो यो, ने या गाड़ी लेई सालनी पड़ री आपां ने। अरे रुको देखां 2-5 मिनट और यार, मारी जो दूसरी सिम है नी, पर्सनल नंबर, वणती लगई ने देखी लूं एक दाण और। लगा देखां। अणती तो कह देगा। हेलो। हेलो। देखो, हुता कई? आ यां, आ यां हुतो। अरे बारे, क्यां? यो यां मारे घर पासे हुतो हूँ, मासो डारी ने आराम ती। घर आगे के शंभू वारा साहब आया था के मारा बेटा किस्त लेवा वास्ते। जो मु आराम ती 2-1.5 घंटो काडी ने आऊंगा, सली जागा ने पसे आऊंगा घर में मु। बोलो, आप कौन? शंभू वारो साहब बोल रहा हूँ। शंभू वारा साहब बोल रा कई? ए जो मु यां आई गयो मार्केट में, यां मार्केट में आई गयो मु, किस्त नकावा ने, देखो गाड़ियां बोली। ला काकड़ी, बिजारो, तरई। लो, लीली मरचा है, गलकिया है, हाँ। आधा किलो। हाँ। 1 किलो रुपया, 40 रुपया किलो। टमाटर है, टमाटर है, टमाटर। सेवफल है, तरबूज है। ए, काकड़ी लो, काकड़ी, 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 काकड़ी। आई जाओ, आई जाओ, आई जाओ। लो, उनारो काकड़ी आई गई, तरबूज है। देखो, मु यां रई गयो के, किस्त नकावा ने बैठो थको। हैं। घर पासे बैठी बापड़ी, हैं? किस्ता कसो भरी पड़ेगा, यां मार्केट में रई गयो ने यां रई गयो, ने यां मासा पे बैठ्यो आराम ती। वा साब, यां मला। आगे किस्ता कौन भरेगा? तो मैं लकई दी, आई कोनी? यां देखो तो, देखो तो। हाँ? अरे, कर दे नी फोन ने, चुप रई, चुपचाप। आपां गाड़ी तोकी जावां, आपां हैंडल तोड़ी ने आपां गाड़ी तोकी जावां। गाड़ी में। ए, रुको, गाड़ी लो मती। तोकी ले जाऊंगा हम। हाँ, या लेई लो मोटरसाइकिल, हैंडल तोड़ी ने, किस्ता नी भराई री। ओ, नाना मोटा साहब, रुको, रुको, रुको। मु कई रियो हूँ कि 2 मिनट, मोटरसाइकिल मत ले जाओ, बुला क्यों किस्ता? किस्ता नाकी रिया? हाँ। यो। ये लाकी दी किस्त। तो या पेला ज नकी जाती तो कतरो, अतरो तो पाछा क्यां करनी पड़ती थी? मैं एक बार सोचूं, वणी दोनों में इंटरव्यू है तो। हैं? मतलब का, अबे टाइम टू टाइम लाक्या करूंगा मु किस्त। अगली किस्त टाइम पे आई जाणी थाणी, नी तो या हैंडल तोड़ दूंगा मु। हो, बिल्कुल ना, पानी पड़ी चपटी पेला। हैं? मतलब का, यार। चलो तो। ठीक है? ठीक है।